Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou Manm. Bonn apre midi tou zabitan distrik St Louis avek lepep Seselwa, Minis avek ou delegasyon. Mr Speaker, ser ek frer Seselwa, Bidze pei i vreman enportan. Se pour sa rezon pandan sa dernyen 3 an, nou konman en Lopozisyon serye, onnet e byento dan Egzekitiv, nou'n fer li nou devwar pour fouye, demann kestyon e rod tou leksplikasyon, klarifikasyon neseser an sa ki konsern Bidze nou pei. In annan moman kot nou'n freeze. Wi Mr Speaker, in annan moman kot nou'n freeze ziska ler nou'n ganny plis lenformasyon. In annan moman kot nou'n koupe e nou'n azout lo bann ki nou ti santi e asire konman en Lasanble zot bezwen en pe plis pour zot kapab desarz zot responsabilite e delivre pour nou pei. Mr Speaker, pour sa 42 dernyen lannen mon lavi, mon'n konn zis en sel parti politik. Sa se SPUP, SPPF, Lepep, ozordi zot in vin US. Zot filozofi sete pran avek ris, donn ek bann ki pli pov. Pran later ek bann ki annan bokou e partaz ek bann ki napa ditou. Zot ti pour fer Sesel vin en bizou dan Losean Endyen, en pti Dubai dan Lafrik e nou pep ti pour mars latet anler. E ti pour napa lapovrete ankor Sesel. La bomaten nou'n ganny dir poudir lapovrete pa lenvansyon parti US. Selman nou ti ganny dir liberasyon ti pour tir nou dan lapovrete. Mr Speaker, konman en premye dan Lafrik, zot ankor pe assess nou pei atraver kabinen trou avek stov petrol. Ozordi 42 an pli tar, sa menm parti politik i ankor la Mr Speaker. Zot in pran ek ris e zot in donn zot lekor. Zot in vin pli ris Mr Speaker. Zot in pran later ek sa ki ti annan bokou, zot in partaz antre zot menm Mr Speaker. Sa ki'n ganny 52 morso, sa ki'n ganny 33 laplenn foutbol, sa ki'n ganny plizyer lakaz, sa ki'n pran plizyer loan apre pa'n peye. Nou ti sitan annan larzan Mr Speaker. Zot in pran. I annan menm larzan Sesel. Zot in anmenn zot dalon etranze e zot in pran ankor Mr Speaker, li osi. Me li sa Seselwa, menm si Bidze i ganny prezante e parti US i vot lo la, li i viv anba nivo lapovrete. E nou zenn, son latet pa anler li Mr Speaker, son latet i tous ater akoz i pe kick avek eroin. The time is right, konmdir Onorab Herminie. Seselwa pe dormi dan semen. Seselwa pe mandyan. Drog in anvai nou pti pei. Nou pei in vin en bin salte pour komodite lemonn. Etranze in pran nou pei konman en call box kot i kapab met 1 roupi, swa 5 roupi, swa pa met nanryen e ekspekte fer en phone call. Tou sa anba en sel parti politik ki ozordi in pri dan United Square. Zot in apel zot lekor kaka nyonnyon en lepok e zot in deside pa al plant pwason sa voyaz, me kont lakantite lespes reken ki nou annan dan nou lanmer. E la zot in pran en desizyon pour zot eksport korsol ek zavoka e zot in dir bon, akoz the time is right, pri in ariv ziska $9 en kilo. E fodre pa bliye ni kandida Vis-Prezidan zot napa. Selman zot pe fer kanpanny pour Msye Faure. Me zot lizye i fermen ler zot dir sa, zot lavwa i tranble e pa bokou zot ki bat lanmen. E Onorab Gill in avoue bomaten Mr Speaker, vin o pouvwar, pa vin o pouvwar zot, li i pour kontinyen lalit. E mon'n fini war Onorab Gill pe pran son plas konman Leader Lopozisyon an 2020. Me si ou dir Mr Speaker, ou koz lo sa bann zafer, zot ronfle, zot ankoler, zot dir ou vye retorik, ou pa kontan sa Gouvernman, zanmen nou satisfe, zis nou kritike, nou'n ganny dir bef pe manz zerb, alor zot pour manz zot bef zot menm. Avyon pa pour take off, nou devret fer parey 5enm Lasanble, vot Bidze dan en demi zournen, al Moris al tir petar, akoz Sesel sa Gouvernman koudeta, li i per tapaz petar li. 6enm Lasanble, anba gidans nou Speaker, Sir Onorab Prea, ki toleran, pasyante, nou'n fer nou par Mr Speaker. Seselwa atraver pei, aletranze, zot in swiv. Zot in anvoy kestyon, klarifikasyon, zot in partisip dan diskisyon ek desizyon nou Bidze e plizyer lezot size dan sa Lasanble Nasyonal, letan nou ti a pe travay. Ki nou'n fer isi kot nou Lasanble Nasyonal? Fer li nou Lasanble, nou ti dir, savedir ou Lasanble Nasyonal. Se sa rol Lasanble, rod tou klarifikasyon neseser, pa zis vote, donnen e apre napa swivi. Sa i ekstrememan enportan, akoz sa i larzan lepep Seselwa ki nou pe vote. Pour en pei progrese, ki Bidze i ganny vote, fodre ki gouvernman i kapab, kosto, konpetan. En vre lider pa zanmen abandonn son pep e son responsabilite, Msye Michel i dir nou, espesyalman letan pwalon pe pran dife, Msye Speaker. Me parti US, son filozofi se dir pour fer, apre napa aksyon, Msye Speaker. Akoz mon dir sa? Bidze 2018, son tenm sete "Travay pour prosperite tou dimoun". Sa Bidze ti fer provizyon en komitman ki gouvernman in fer, se pour konstri 24 lakaz dan 24 mwan dan 24 distrik. St Louis, nou zabitan in ganny anbete, parey zabitan Mont Buxton, akoz nou proze pa'n zanmen materyalize. Proze Oliver ti'n deza demare. Gouvernman pa serye, Msye Speaker. Zis parey proze Dominic Savio dan distrik vwazen Mont Buxton, parey mon'n mansyonnen. Zot drwa nou, nou proze 24 lo 24 dan 24. Konstriksyon en unit izolasyon ti ganny en alokasyon dan Bidze 2018, 3.5 milyon. Oli sa sant izolasyon? Kote i ete? Mon pa ankor vwar li. Travay renovasyon lo sant lasante Baie Lazare, ti ganny en alokasyon sa letan, 5 milyon. Konstriksyon nouvo lopital Logan La Digue ti ganny en alokasyon 5 milyon dan Bidze 2018, Msye Speaker. Konstriksyon lekol La Rosière primer ti ganny en alokasyon 36 milyon roupi li dan alokasyon 2018. Konstriksyon en stasyon dife Anse Royale pour Lazans Fire and Rescue Services ti ganny en alokasyon 13.6 milyon. Oli sa bann proze ki nou ti ganny promet isi dan sa menm Lasanble? E bann manm US ti koz gro labous, Bidze i bon, nou Prezidan pe travay. Zis promes, Msye Speaker. Zot pa delivre. Ki mannyer ou ekspekte Seselwa i fer zot konfyans ankor 5 an? Bidze 2019 li, son tenm sete stabilite e progresyon. Annou gete kwa ki li, nou ti ganny promet ek sa menm gouvernman isi dan sa menm Lasanble, dan sa menm Lasanble, ki dimoun nepli krwar ladan, Msye Speaker, sa gouvernman. Akoz zot en bann prometer ti doner, zot promet pa delivre, zot dir e zot pa fer sa ki zot devret fer. Dan Bidze 2019, ti fer provizyon ankor pour rekonstriksyon lekol La Rosière primer. Sa voyaz avek 15 milyon roupi, Msye Speaker. Mon krwar lekol La Rosière, mon pa konnen konbyen letaz in gannyen. Konstriksyon Logan Hospital, li, i ganny ankor en sonm 5.6 milyon. Mon krwar lopital in fer, li osi in ganny en letaz, Msye Speaker. Konstriksyon sant lasante Baie Lazare, 5 milyon ankor. Mon krwar zot in fer en sant Dame Le Roi, e la zot in fer enn Anse Gaulette. Konstriksyon outpatient unit Anse Royale, 2 milyon, mon pa konnen si deryer administrasyon distrik oubyen deryer Politeknik. Konstriksyon sant izolasyon, sa voyaz i ganny 7 milyon, mon pa konnen si Ile Aurore. Konstriksyon en laboratwar pour public health, mon pa konnen si dan bazar Sir Selwyn Clarke. Msye Speaker, tou sa proze promet an 2018, 2019. Larzan in ganny allocate dapre lenformasyon ki nou ti gannyen sorti kot Finans atraver zot bann dokiman. Me nanryen pa'n arive. Oli sa bann larzan? Kote in ale? Gouvernman pa serye, Msye Speaker. Nepli kapab fer zot konfyans. Zot in vin fer gran promes pour donn lenpresyon ki ladministrasyon Msye Faure pe delivre. Zot pa pe delivre, Msye Speaker. Bidze 2020, parey nou'n tann dir, plizyer keksoz in ganny anonse. Parey plizyer lezot koleg in dir, i en Bidze eleksyon. Donn en logmantasyon par isi, donn enn par laba. Promet madanm anvwad fanmir en allowance, konze in vin 24 zour, plis larzan pour servis welfare, me Seselwa in fini konpran tousala. Tenm pour sa Bidze, li, se rezilta ekitab, Bidze partaze. Msye Speaker, Bidze ekitab partaze, letan Minis i vini e dir ek Lasanble ki bann marsan, mazorite bann marsan, se bann mazorite bann Endyen. E ler nou, nou ti zanfan, Msye Speaker, mon rapel tre byen, bann Endyen nou ti apel zot bann Malbar. Napa lofans ladan sa, Msye Speaker. Dan Sesel en letan, nou ti tann Kreol leo, Kreol dezil, bann Kenya born, ti annan en bann letan nou ti zanfan, nou ti menm apel zot bann Swahili. Ti annan menm bann Sinwan, ti annan menm Laskar dan nou pei, nou ti apel zot konman zanfan, e plizyer lezot ankor. Sa ti senpleman en fason koze dan nou pti pei. Melanze kiltir, tradisyon e relizyon sa letan. Minis in dir ki bann biznes retail ek biznes wholesale pa pe pey zot taks. Eski alor Minis in dir, sa ki Minis in dir sa, i vedir ki Minis i zenofobi, Msye Speaker? I pa kontan etranze alor, ler Minis pe blanm zot? Non, Minis pe senpleman dir sa ki ti devret ganny dir en bon pe lannen pase. Omwen li i annan kouraz pour li dir ek sa Lasanble. Kote i antre ekitab ek partaze? Tou sa bann marsan pe fer milyon, e zis zot menm, Mr Speaker. Kot nou pase dan distrik, zot ti konmans ek en laport dibwa e krose. E ozordi mazorite zot, zot in ganny building marble partou. Alor zot pa pe fer profi? Sa pa akseptab. E tousala, Mr Speaker, pe ganny soutire par gouvernman US. Zot pa pe pey zot taks, selman marsandiz pri i reste egzorbitan dan nou pei. Sa i vedir nou zenofobik, Mr Speaker? Zot ti dir nou ti ekrir sa bann menm dimoun let, Mr Speaker. Be i enportan pour nou rapel, lekel ki ti siny papye oubyen ekrir let lezot etranze e vann nou paspor avek zot? Pran zot larzan ek sa bann etranze epi eksport zot parey kargo dan milye lannwit. Eski ti zenofobik sa, Mr Speaker? Sanmenm sa nou pa enterese konnen kot nou desandans ti sorti? Akoz nou'n fer parey avek zot, desandans ti vin Sesel dan bwat dibwa, alor nou tret nou bann etranze osi e fer zot ale dan bwat dibwa parey? Oli konpasyon, Mr Speaker, lanmour ki mon'n tann zot lot kote koz lo la? Zot fer riye, bann manm onorab. Alor en lapel pour gouvernman US, Mr Speaker, en lapel pour gouvernman US. Si retail avek wholesale pa pe fer profi, silvouple, aret donn zot nouvo license, sa bann dimoun. Akoz napa profi dan sa biznes e i pa profitab, aret donn zot nouvo license. Parski laboutik i lo laboutik dan distrik e zot pa pe fer profi. Letan US zot pe trangle nou peser ek nou fermye pour pey taks, sa ki fer milyon, zot les pase. E zot, zot pe transfer tou zot larzan atraver money changer dan zot pei, soutire par gouvernman US, Mr Speaker. Larzan pour nou donn travayer logmantasyon Sesel i annan, kantite i annan, Mr Speaker. Gouvernman pa konn kolekte e pa konn redistribye. E zot anvi ankor 5 an? Non, Seselwa pa pou donn zot ankor 5 an, Mr Speaker. Konbyen nou pei in perdi anba zot ladministrasyon pandan sa 42 an? 50 milyon dolar, Mr Speaker, in perdi. Letan Minis i dir ki bann lotel pa pe pey zot biznes taks, sa i ekitab e en bidze partaze? Mazorite zot ganny konsesyon pour konstriksyon zot lotel. Zot ganny COE pour fer vin sa ki zot anvi pour travay dan nou pei, Mr Speaker. Seselwa pa progrese li. Zot kay dan zot pozisyon dan bann lotel. Selman Seselwa ki montre etranze travay dan lotel. Lotel li i kontinyen agrandi, selman zot pa fer profi. Zot ase pran Seselwa pour bann mifou, anyway. Sa pa akseptab, Mr Speaker. E tousala soutire par gouvernman US. Ki mannyer nou kapab donn zot ankor 5 an, letan zot pa responsab pour kolekte nou larzan e larzan lepep Seselwa? Apre, ou ganny en manm ki vini ki dir ek ou ki son granmoun ti dir ek li, pa anmas larzan pour letan dir, me anmas li pour letan difisil, akoz letan difisil i vin letan dir, letan dir i vin letan yer, letan yer i vin konze, e konze mon pa konnen ki i vini. Sa kalite filozofi, Mr Speaker, mwan zanmen mon'n deza tande dan mon lavi. Si nou swiv sa kalite filozofi, sel solisyon se met pwazon dan nou delo e swiside. Me nou dan LDS, nou pa pare pour mor koumsa, Mr Speaker. Me de lot kote, ou vwar sa menm gouvernman ki napa kouraz pour al anmas nou larzan taks, i vini e i harass nou zenn li. Letan en zenn i fer vini en pti keksoz atraver lapos, gouvernman i lager ek zot, i lager ek sa zenn. Sa i mal. Si i annan ki pe fer biznes e bann dil sal, dil ek sa enn. Me pa pini tou nou zenn, Mr Speaker. Letan en zenn Seselwa, parey Ramona ki annan en morso later obor kot son paran, i sey apros lotorite distrik, swa minister konsernen pour li kapab fer en prosedir pour aste sa pti morso pour li tir presyon kot son paran e konstri en pti lakaz pour reste, pour li abrit son zanfan, Mr Speaker, tou sort kalite lanpayaz. Me bann gro zofisye State House, zis en let i ganny ekrir. E pour li, tou i vin ekitab e i vedir partaze pour li. Me Ramona li, i reste anpaye dan lakour kot son paran. Parey Angel, Mr Speaker, ki son mari in kondannen pour son fot ki in fer, me enler ou a krwar Angel osi in ganny kondannen ansanm ek son mari, me selman li i an deor prizon. Parski letan i al tap tou laport pour li ganny en led, en lasistans, pour li tou laport i fermen, Mr Speaker. Letan sa zenn i leve i debourye, parey Christa Bastienne, i sey rod en pti tender pour debourye, li i ganny dir pa kalifye. Akoz bann gro biznes in ganny kase an pti morso pour zot pa pey taks dan nou pei. E zot menm ki ganny tou lezot kontra pour travay. E li sa zenn li, i kontinyen ganny kit ater. Tousala, Mr Speaker, soutire par gouvernman US. Oubyen zot proze i ganny soumet e zot ganny dir zot proze pa'n kalifye. Apre sa menm proze ki pa'n ganny kalifye, nou war li pe ganny enplimante par en lot gro pwason oubyen zanmi dan sa gouvernman, Mr Speaker. E nou zenn i kontinyen ganny kit ater. Letan Graham, ki annan son pti biznes, i ganny en vizit par tou lotorite, enkli Prezidan Larepiblik, e i ganny promet en led, Mr Speaker, pour li kapab tir son garaz dan en landrwa rezidansyel e agrandi son biznes pour li sonny son fanmir e met son biznes dan en zonn endistriyel, li i espere an ven. Me i annan ki pe konble pour kontinyen agrandi son biznes avek led lotorite, Mr Speaker. Eski sa Bidze i ekitab e i partaze pour tou dimoun dan tou distrik, Mr Speaker? Eski sa i zis, ekitab e en Bidze partaze, ankor mon demande? Letan sa zenn fiy Angelique ki'n perdi son manman, akoz son manman in mor, Mr Speaker, i vwar li, li tousel avek pti ser, pti frer, lakaz pour peye, delo, elektrisite e lezot depans, i apros welfare, Mr Speaker. I demann en lasistans. Konnen konbyen zot donn li? Zis 500 roupi. Me dan mon distrik mon vwar gro fanm, gro zonm ki pa travay, zot gannyen ziska 5000 roupi welfare, Mr Speaker. I annan pe ganny 2500 tou le mwan dan mon distrik. E li i monte desann, li i vwayaze trwa, kat fwa par an. E li, i pa travay li, akoz i pa kapab travay. Eski sa ki Bidze i ekitab e partaze, mon redemann ankor? Mr Speaker, tousala soutire par gouvernman US. Zot napa kouraz pour adres bann defi, pour pran desizyon e pour kit nou lo bon semen, parey Onorab Georges in dir. En Bidze fatige, parey sa gouvernman fatige. Menm zot kanpanny vot pour Msye Faure, ou a krwar i get fatige letan zot dir, Mr Speaker. Mr Speaker, mon kontan letan bann manm US zot dir Bidze i annan plizyer defayans. Proze pa materyalize, fodre met plis presyon, dimoun i bezwen annan letan espere pour vwar spesyalis, bann dimoun ki'n esper bokou letan lo ban. Mon'n tande zabitan ankor pe bwar delo asbestos. 42 an pli tar, zabitan pe reste dan lakaz en laport parey Pointe Larue, kot zot fer bann dimoun sorti lo zil, Mr Speaker, ganny en lakaz avek en laport. Senpleman zot in tret zot dimoun parey en kakatwa dan kazye. Sa i mal, Mr Speaker, soutire par gouvernman parti US. Mon'n tande MNA i bezwen aste liv avek latizann, menm si in vot lo Bidze. Lalis i long, Mr Speaker. Zot in aksepte pour dir wi, tou sa ki nou dan LDS nou'n dir dan lepase i vre, e zot in repete plizyer fwa. Keksoz ki bon ladan, se ki zot ti dir, Mr Speaker, ki zot in bliye, letan LDS, si LDS i ganny en mazorite, nou pou blok Bidze, travayer pa pou ganny peye, pei pa pou progrese, nou pou dan en kriz, Mr Speaker. Me ozordi, anba sa Lasanble ki zot pa ti oule, sa swadizan dancehall, selman zot ki dans plis ki nou, gete ki nou'n fer konman en Lasanble serye. Bidze in ariv bilyon, Mr Speaker. Lasanble, ekout en kou nou Lasanble ki'n fer anba sa 15 lo 10 ki mon'n tann Onorab Wilbert Herminie kestyonnen zot de Onorab Ernesta, Mr Speaker. Lasanble in negosye saler minimonm pour ki bann travayer ki ganny pli ba pa pey tax lo zot saler. Nou'n pas prozedlwa pour 13enm mwan saler. Nou'n demann kestyon lo klarifikasyon lo long service award. Ozordi bann lazans in rekonnet lenportans donn zot travayer sa benefis. Napa tax lo bann benefis ki travayer i gannyen, konpansasyon servis, gratwite, service charge, eksetera. Lalis i long, Mr Speaker. Eski sa pa vedir plis larzan pour sa manman? Eski sa pa vedir plis larzan pour sa papa ki pe travay? Eski sa Lasanble pa'n travay, Mr Speaker, anba ou gidans? Me annou fer en pti tour dorizon. Annou get en kou progre anba Lasanble 26-0 dirize par SPPF 5 an pase. 50 milyon dolar perdi, Mr Speaker. 218 milyon vole par Irlande, Mr Speaker. Milyon sorti State House pour plezir personnel, Mr Speaker. Selman 40% lapovrete Sesel. Proze sorti 5 milyon vin 40 milyon, Mr Speaker. Stad Lanmizik lanmenm la lot kote obor nou. Donn bal dan nou SBFA loan, pran loan pa peye, Mr Speaker. 8 milyon an term tax dwa lo Shell Beau Vallon, Mr Speaker. Lasanble ti annan bann kontra drol ki ti pase isi kot nou Lasanble, Mr Speaker. Linyon Estate ti pres pou faid. Zarden Botanik pres pou faid, apre ti fini avek en dife. Tousala, Mr Speaker, anba 5enm Lasanble 26-0 dirize par US ozordi. Sa swadizan Lasanble ki ti pou bloke in delivre, Mr Speaker. Letan zot ti pe bizi danse, nou, nou'n gid Egzekitiv dan bon semen par netway zot Lalwa anba gidans Onorab Georges e lezot ankor. Alor, sed laplas bann danser US. Les LDS ki kapab devret diriz sa pei. Stad Lanmizik pre pou fini, nou ava donn zot sa kontra. Pa trakase. Mr Speaker, mon anvi dir gran mersi Onorab Ramkalawan ki ti anmenn FPAC lo La Digue. Gran mersi Onorab Ramkalawan ki ti anmenn en mosyon pour La Digue, pour ki ozordi son MNA i ganny kouraz pour li koz gro labous e in konn pri disab pour mont sorti lo bato pour al La Digue. Gran mersi Onorab Ramkalawan, Mr Speaker. Pa bliye, Mr Speaker, letan zot in donn en pti logmantasyon dimoun aze, sete LDS ankor, atraver Onorab Ramkalawan, ki ti demande sanses ki nou bann aze i ganny en logmantasyon sorti 3100 roupi pou vin 5000 roupi sa letan. Zot, zot ti dan Lasanble, zot ti ronfle, zot ti konplent akoz ti annan en group cowboy lo en pikap blan ki pe shoot bann blanks dan Lari Bazar. Sete Onorab Ramkalawan, Mr Speaker, e ozordi bann Trwazyenm Az zot fyer pou zot 5050 roupi. E pli gro logmantasyon ki LDS in donn bann Trwazyenm Az, se anviron 2000 roupi, sorti 3100 pou ariv 5000 e kek roupi, kot i ete ozordi. Felisitasyon Onorab Ramkalawan avek LDS, Mr Speaker. Akoz nou ti donn sa logmantasyon, nou ti demann sa logmantasyon, nou ti konnen ki plizyer dimoun aze ki responsab zot pti zanfan ozordi. Akoz swa zot paran i dan drog, swa zot paran pa travay. Alor, mon dir en felisitasyon nou bann dimoun aze. Nou kontan e nou mazin zot. La, avek sa pti logmantasyon lannen prosen, nou swete dousman, dousman, zot ava kapab fer sa ki zot annan pour zot fer. Mr Speaker, mon pa'n tann Minis koz lo sityasyon drog dan nou pei, selman mon'n tann bann manm pe defann APDAR. E demann osi si nou pe target serten endividi kot sa lazans, e apre, nou lapros in sanze anver bann travayer. Mr Speaker, mwan mon anvi fran e onnet ozordi. Mr Speaker, parey Onorab Loizeau in dir taler, ti napa APDAR. APDAR ti ganny konsevwar ler nou ti ganny 15 lo 10. APDAR ti ganny kree akoz US in ganny defet dan dernyen eleksyon Lasanble Nasyonal. Alor, Dokter Patrick Herminie ti ganny propoze avan koman Minis isi dan nou Lasanble Nasyonal. Lasanble pa ti aprouve. Alor, sa pozisyon Sekreter Deta ti ganny kree avek bi pou anmas ansyen Speaker Lasanble Nasyonal, ki Dokter Patrick Herminie, avek bann lezot manm parti US ki ti'n ganny defet dan dernyen eleksyon. E se sa ozordi ki pe kout nou pei 73 milyon roupi. Me avan APDAR, zot pa ti mazin bann adik? Souden apre defet dan eleksyon, zot in konnen i annan adik dan nou pei? Zot dir travay avek bann adik, dapre zot, travay avek bann adik, sa i ava fer ki sa diferans vot dan prosen eleksyon, i ava annan en diferans. Zot kontan reve dan gran lizour, nou vwar zot parfwa. Kontinyen reve zot. Pa servi nou bann zenn pou zot ganny senpati pou protez detrwa dalon. Paran pe get zot, zenn in vwar zot. Nou latitid in sanze anver bann travayer, Mr Speaker? Larepons i wi. Akoz i senp, ler nou zwenn zot pe al lo geto pou edik bann adik, se sa bann travayer ki an kontak direk avek group zenn, Mr Speaker. Me se Dokter Herminie ki mars avek en bodyguard arme. Me pa sa travayer ki al lo geto. Alor, si bann travayer pe fer bon travay, i nou responsabilite pou dir. Alor la mon'n dir. Oli problenm mon'n dir? E mon'n dir ankor la, Mr Speaker. Tir portre pa lipokrizi sa, Mr Speaker, pou Onorab Herminie ki pa la. In dir nou letan nou tir portre se ipokrizi. Lipokrizi, se letan zot manm i dir siport APDAR dan Lasanble Nasyonal, me dan miting dan zot distrik, zot fer taye bann manm APDAR, e dan semen zot dir zot pou fer lamars kont APDAR. Sa ki apel lipokrizi, Mr Speaker. Pa bliye, lo bord APDAR, i annan manm, i annan plizyer dimoun ki kont proze APDAR, akoz li i krwar dan en lot fason fer, e i annan NGO ki pratik en lot fason fer. Me selman, zot, zot lo bord APDAR. Zisteman, i annan paran ki kontan travay ki APDAR, nou bezwen aksepte sa. I annan paran ki kontan travay ki APDAR pe fer, Mr Speaker, avek son zanfan. Me par kont, i osi annan paran ki pa krwar dan APDAR. E zot dir poudir APDAR i en failure, zis parey Onorab Roucou ti rapel nou pwennvi bann paran letan i ti koze. Sa i senp, Mr Speaker, akoz son zanfan in antre, in swiv en tretman, e apre son zanfan in retourn dan sibstans. Alor pou sa paran, sa pou li pa efektiv. Wi Mr Speaker, se Dokter Herminie ki ansarz Lazans. Annou pa bliye ki letan nou ti pran responsabilite Lasanble Nasyonal, nou ti bezwen kriy li pou rod serten klarifikasyon atraver FPAC. La si ozordi nou pe demann kestyon, se parski Bidze APDAR in mont 73 milyon, plis ki Bidze Lasanble Nasyonal Mr Speaker. I nou rol pou kestyonnen parey nou kestyonn lezot Lazans. Drog in vin en fleo dan nou pei. Bann Manm US in dir Mr Speaker, se nou ki'n ferm NDEA. E zot in menm dir ki ANB ti kasyet tou drog pou en pe letan e fer droger lafen, apre remet drog lo marse. I ti ava bon, parey Onorab Pillay toultan i dir ek nou, si zot kapab substantiate zot largiman. Akoz the time is right, konmsi Onorab Herminie. Dir nou lekel sa zofisye ki ti kasyet drog. Dir nou kote in kasyet sa drog e kan ki i ti release e remet lo market. Vin fran, onnet, aret kasyet deryer Lasanble Nasyonal pou zot fer bann fos statement isi anndan. Gouvernman pa'n met lanfaz lo anpes drog antre dan pei. Msye Michel ti dir ki i konn tou Escobar. Oli bann Escobar ozordi Mr Speaker? Konbyen ki'n ganny anmase? Zot napa kouraz, akoz zot konnen ki si zot pas lasenn, se zot dalon ki pou pri dan lasenn. Alor nou zenn li i vin viktim. Alor Gouvernman, si ti serye, pa ti devret negosye avek bann pei zanmi pou ki tou bann bagaz ki pe vin Sesel i ganny en spot check par zofisye avek bann lisyen ki sniff bann sak depi airport avan kargo i antre lo avyon ek bann pei zanmi? Omwen sa ti ava en keksoz ki zot in konmanse konman Gouvernman. Zot napa volonte ed sa pep Mr Speaker. Akoz Gouvernman pa envestir dan en scanner pou scan bann container ki rantre dan pei? Proper detection kit lo airport pou nou bann custom officer pli byen kapab detekte drog. Napa volonte Mr Speaker, zot pa enterese, zot les nou zenn noye dan drog e zot pe rod ankor en vot 5 an pou Msye Faure. Mr Speaker, letan mon lo size drog, mon oule lans en lapel ek Lazans ki konbat drog pou zot servi menm lenerzi letan zot atrap en garson ek de pye kannabis, fer li pas ankour, pey bail, fouy lo son kont. Servi sa menm lenerzi ler zot atrap en lot ek detrwa pilil ecstasy. Me ler zot al fouy kot li, 300 pilil an plis i ganny trouve, dekouver kot li. E li i ganny large akoz napa ase levidans. Bann paran in call Mr Speaker e zot in ekrir mwan plizyer let akoz zot pe anvoy en leokri pou Belonie Mr Speaker, spesifikman Spectra Design. En bann nanryen fer sorti partou kote zot vin asize devan laboutik. Drog kasyet dan tou trou, deryer dustbin, dan rigol. E nou zanfan ki servi sa magazen konman premye pwen kontak an sortan lekol pou ganny en ice cake swa en limonad. Alor dimoun Belonie pe demann en led silvouple pou netway en kou sa border. Bann pti biznes ki zot kliyan i vin la, zot pa santi zot konfortab. Bann paran i per pou zot zanfan Mr Speaker. Bann paran in osi dir mwan ki i annan en nonmen Gato dan Belonie ki vann drog ek zot zanfan. Zot i asiz lo peron piblik e zot bezwen demann pardon pou zot pase Mr Speaker. Mon'n tyeke dan rezis voter St Louis Mr Speaker, mon pa'n vwar en nonmen Gato. Mon pa konnen si gato koko, si gato bannann, swa gato piman. Selman napa lo rezis voter Mr Speaker sa non ki zot in donn mwan. Alor mon pe kit sa avek NDEA pou zot fer en travay. Mr Speaker, letan pou konklir, mon ti a kontan dir parey Onorab Ramkalawan in dir, nou airport i bezwen reste pou Seselwa Mr Speaker. Nou Sesel i bezwen reste pou Seselwa. Nou idantite i bezwen reste pou Seselwa. Sanmenm sa ki nou pa pou kapab fer konfyans ankor parti US, parski zot pa tro konnen egzakteman ki zot anvi. Mr Speaker, mon ti a kontan profite remersye Minis Finans ki la ozordi. Se ou ki'n bezwen vin tenny dife Minis, me ou lekip i ankor zenn, bann profesyonnel Seselwa, e nou dir zot mersi pou zot korperasyon pandan lannen ek zot gidans ki zot in donn nou letan nou'n bezwen. Mersi bokou ankor. Mon ti a kontan dir mersi Mr Speaker, zabitan distrik St Louis ek lepep Seselwa pou zot sipor pandan lannen. Nou swete ki sa travay ki nou pou fer dan Committee Stage ava aport fri pou Seselwa ek nou pei Sesel. Tanka nou dan LDS ki annan en lekip solid, nou Prezidan ek nou Vis-Prezidan ki nou'n prezant avek lepep Seselwa, nou'n pare pou servi nou pei ek nou zabitan san faver e san lafreyer. Pa al fer sa fot pou vot pou bann korsol ek zavoka, me pou en lekip serye e dinamik. Alor nou dir LDS Sesel Mr Speaker.